Reunion captivates the place. Assalamu alaikum, keén asó onora? Alhamdulillah, añí bála así. Toi aijja hoiyúm de Manchester United or babote, zibá Premier League kéla de futbol team asé, zibáre Man U buli hoiyóre kemot mazé zana za. Íba Ruáingga ókkol beggúne Man U buli hoó. Toi íba babote kessú hotá hoiyúm. Ar Liverpool or zetará friend asé, channel ore subscribe goríba, like goríba. Tóile bina time waste goríyore Manchester United. Ó bái, keén óiye? 3-0, fañssúa bóle, fañssúa 0. یہ کیا ہو رہا, bazi ól? Toi ehón añár muúntu bái halaiye keén goijjé de onora deikkó. Yar baade añár duwá zeñçá tó báiye, Erik ten Hag ore ki goré de yían onora tó nizor sóge dekíba. Ó bái. حلوة زعلانة، حلوة زعلانة، مين يراضيها؟ حلوة راضيها. keén lager onorattú? Manchester United tó, Man U hoó de íba tó, ar moóntu dui ek bosór bútore tó Premier League season ottú goli zaibóu fán lager añáttu. Onorar rai hondilla hoói aiccó na. Ar zodi onorar rai yó annán dóile comment section or mazé zanai raiba onorar opinion ó. Ar 30 December 2023 mazé yó Nottingham Forest yó 2-1 loiyóre kélaiyé, éçe yó cúngiyé. Nottingham Forest, Nottingham Forest ottu cúngiyé kélaiyé de, onora báfi só bóla. Premier League. Manchester United. Ó bái, Man U re naic, Man U re naic. Abbá 3-0, abbá 3-0. Ó bái, bái, Man U ki óibo? Ki bái, bazarottú zemmar dóijje fán gorí, zemmar marer bazi. Añí ki naic, sói naic, hoittún bazi. Insán, insán, inda zulum din goré. Beggún Bayern Munich, Manchester City, beggúne zemmar marer bazi. Añí ki naic, sói naic, hoittún bazi. Mariyóre fore meçi neçai félaiye de Liverpool ye. Deikkó né? Hára gari zar goi hal halai. Gori bái, en onorattú video gom laiggé bóli. Ar video gom lagilé uggwá share gorí diba, adiri yar